Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын. Виль велӧтчан годӧ виль вежсьӧммез: первӧй номера школаись нёль класс вуджасӧ мӧдік корпусӧ. Сентябрьлӧн медодзза лунӧ первоклассниккезӧс видзчисьӧ козин. Виль театральнӧй сезонӧдз кольччис кык неделя. Сентябрь медодзза лунсянь Кудымкарись первӧй школаын виль вежсьӧммез. Нія павкӧтасӧ куимӧт и нёльӧт классэз. Кудымкарись ӧтікӧт номера школа муніс приёмка и готов виль велӧтчан год кежӧ. Ашын велӧтіссес панталасӧ челядьӧс кык корпусын. Нёль класс пондӧтасӧ виль велӧтчан год школалӧн мӧдік зданиеын, кытӧн ӧні челядь сад. В школу номер 1 предварительно должно прийти 1100 учащихся. Проектная вместимость основного здания, которое располагается по улице Лихачёва, 25, рассчитана на 422 обучающихся. Понимаете, что даже в две смены уместиться в одном здании чисто физически невозможно. Учредителем было принято решение выделить дополнительные средства и переоборудовать помещение спортзала, в котором мы сейчас находимся, под учебные классы, два учебных класса. Оборудуйтісӧ кык велӧтчан класс. Условиеэс, конечно, не сэтшӧмӧсь, кыдз школалӧн основнӧй корпусын, и здание приспособленнӧй. Но воштісьны, шуӧ директор, некытчӧ. Карын велӧтчиссес понда школаэз оз тырмӧ. Таво первоклассниккезлӧн лыд вуджис 500 саяс. Сійӧн первӧй школаись начальнӧй звеноись куимӧт и нёльӧт классэз пондасӧ велӧтчыны татӧн. Велӧтчан лун невна мӧдкодь. Педагоггезлӧ ковсис пыртны вежсьӧммез. Питаться они будут в здании основной школы, которая располагается через дорогу от школы. Для того, чтобы дети успевали, у них будет удлиненный обеденный перерыв, не менее получаса. А все остальные уроки будут вести учителя здесь, в том числе и английского языка, и физической культуры. Для детского сада, так же и как и для этих классов, оставлено место под физкультурный зал. Конечно, он немножко меньше, но он вполне позволяет выполнить нормативы и вести образовательный процесс по предмету «физическая культура». Юӧр, кӧдӧ ай-маммес тӧдісӧ неважын, ёна возмутитіс, и паппес да маммес бура тӧждӧны. Но челядьлісь безопасность школаись велӧтіссес кӧсйӧны организуйтны кыдз колӧ. Велӧтчыны классэс пондасӧ кык смена. Уджавны ныкӧт пондасӧ опытнӧй и ыджыт стажӧн педагоггез. Челядь сад велӧтчан процесслӧ оз мешайт. Я хотел бы попросить уважаемых родителей отнестись с пониманием, что да, мы вынуждены пойти на такой очень непопулярный шаг, но он вынужденная мера. Решение, понятно, оно не очень приятное, может быть, для родителей, но я все-таки им пожелал, что здесь, это, они не будут находиться длительный промежуток времени. Мы предусматриваем, что здесь будет ротация по полугодиям. И в преддверии знаменательного события, которое состоится именно завтра, то есть 1 сентября, я пожелал бы без исключения всем школьникам хорошо отдохнувшими прийти за новыми знаниями, найти новые встречи, чтобы их мечты обязательно сбылись. Велӧтчан процесс первӧй школаын организуйтісӧ быдӧнныс понда. Шуӧны, что керисӧ быдӧс, мый вӧлі вын сьӧрті. Сентябрьскӧй вежалун и уроккес кежӧ татӧн ӧні быдӧс готов. Ашын первӧй школаись кык нёльӧт классісь и кык куимӧт классісь велӧтчиссес понда горалас первӧй школьнӧй звонок. Но ашын жӧ нія вуджасӧ ни эта зданиеӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Унажык велӧтчись, нежели мӧйму, ашын пуксясӧ партаэз сайӧ Кудымкарскӧй районын. Сэтчин таво челядьлӧн лыд содіс. Все школы района, соответственно, приняты к новому учебному году. Вот, большинство работ, соответственно, было проведено в преддверии приемки школ. Соответственно, все школы 1 сентября начнут работать. Ойвывся районнэз сідзжӧ лӧсьӧтчӧны Знаниеэзлӧн лун кежӧ. Косинскӧй районісь школаэз быдсӧн готовӧсь виль велӧтчан год кежӧ. Все 11 школ Косинского района к началу учебного года готовы распахнуть свои двери ученикам. Во всех образовательных учреждениях проведены косметические ремонты, в шести из общего количества текущие. В целом на подготовку учреждений к началу нового учебного года затрачено более 12 миллионов рублей, половина которых привлечена из краевого бюджета. Количество обучающихся осталось на уровне прошлого года, так же как и первоклассников. Их у нас 94 человека. Традиционно 1 сентября в школах пройдут праздничные мероприятия. На торжественных линейках прозвучат поздравления представителей районной администрации, сельских поселений, депутатов. Первым уроком будет урок «Моя Россия», рекомендованный Министерством образования и науки Пермского края, либо Всероссийский открытый урок по основам безопасности жизнедеятельности. Пользуясь случаем, поздравляю всех с этим всенародным праздником, ведь каждый из нас учился, учится или будет учиться в школе. Поэтому здоровья всем, счастья, благополучия, а нашим ученикам легкой дороги в страну знаний. С праздником! Сентябрьлӧн первӧй лунӧ Пермскӧй крайись первоклассниккезлӧ козьналасӧ виль небӧггез. Эта козин регионлӧн главасянь. Пермскӧй крайын презентуйтісӧ челядь понда виль сборник. Эта козин медодзза классэзісь велӧтчиссез понда. Кудымкарись образованиелӧн управлениеӧ книгаэз локтісӧ ни. Виль сборник петіс тиражӧн 36 500 небӧг, 36 500. 1 сентября 2017 года за парты сядут 594 первоклассника. Все первоклассники получат подарок от Министерства образования и науки Пермского края, сборник Льва Кузьмина «Золотые острова». Это интересная, красочная книга, в которую входят сказки и стихи. Почему такое название этой книги «Золотые острова»? Это чудесная страна детства, неизменная и вечно новая, полная приключений и волшебства. «Золотые острова» нима сборник ашын козьналасӧ карись быдӧс первоклассниккезлӧ. И эта не медбӧрья козин школаэзын велӧтчиссез понда. Пермскӧй край йылісь книга лӧсьӧтісӧ ыджытжык классэзісь челядь понда. Виль велӧтчан год кежӧ книга петіс тиражӧн 40 000. Очень интересную книгу получат также учащиеся седьмых классов. Это «Мой Пермский край. Следствие ведут пермяки. Литературные расследования». Пользуясь случаем, хочу поздравить всех учеников, их родителей, педагогов с началом учебного года. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр чожа осьтас виль театральнӧй сезон. Сентябрь месяцӧ артисттэз вились пантасясӧ зрителькӧт. Сентябрь 15-ӧт лунсянь Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр осьтас 87-ӧт театральнӧй сезон. Эта событие кежӧ сувтӧтӧны ни виль спектакль, видзӧтіссезӧс видзчисьӧ уна вильыс и интереснӧйыс. Открываем новый, очередной, 87-й театральный сезон премьерой «Доходное место» по пьесе великого русского драматурга Александра Островского. Пьеса, к сожалению, до сих пор вечно актуальна. О взятках, о мздоимстве чиновников и так далее. Эта уджалан год вылӧ театрын лӧсьӧтӧм топыт график, кыдз видзӧтіссез, сідз и артисттэз понда. Будут гастроли обменные с ТЮЗом, с Пермским, с которым у нас давняя дружба, обменные гастроли с ТЮЗом, и планируются обменные гастроли с Ижевском. Также театр принимает участие традиционно в региональном фестивале «Волшебная кулиса». Планируется к постановке спектакля по пьесе великого бельгийского драматурга Мориса Метерлинка «Синяя птица». У нас национальный театр, мы не можем обойти эту тему. И не то, что не можем обойти, а это для нас очень важно. Будет переводная на этот раз пьеса, комедия положений, очень смешная и трогательная. Режиссёррес пондасӧ уджавны и том драматурггезлӧн уджкӧт. Кӧсйӧны сувтӧтны «Птица Феникс возвращается домой» и нельки Мольерлісь пьеса «Скупой». Репертуарнӧй политика корӧ пыртны уджӧ классика и мӧдік жанррез. Сійӧн вильыс зритель понда лоас уна. А сія округын медбур, сідз шуӧны тӧдчана морттэз. У знаменитого, одного из лучших театров не только России, а вообще, можно сказать, мира, может быть, да, Европы уж точно, театр Фоменко. Вот они также были в огромном восторге, просто в потрясении даже, могу сказать, от нашего зрителя. Для них это была полная неожиданность, что в каком-то маленьком провинциальном городе такой замечательный зритель, театральный, тонко воспринимающий все нюансы, которые происходят на сцене. Зрителю нашему отдельный поклон. Кудымкарлӧн локтан юбилей кежӧ лӧсьӧтісӧ конкурс. Ӧні творческӧй морттэзӧс корӧны лӧсьӧтны художественнӧй произведеннёэз и гижны газетнӧй статьяэз. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство ӧтлаын «Югӧр» нима обществокӧт чулӧтӧны вермасьӧм «Менам кар. Мой город». Козьналӧм сія Кудымкарлӧн 80 годлӧ. Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа и Общество радетелей коми-пермяцкого языка и культуры «Югӧр» проводят к 80-летию города Кудымкара конкурс газетных публикаций и художественных произведений «Менам кар. Мой город». Мы хотим привлечь внимание к этой знаменательной дате в истории города Кудымкара, активизировать наших людей творческих на создание новых произведений о прошлом и настоящем Кудымкара, о памятных местах Кудымкара, о знаменитых людях Кудымкара. Мы приглашаем к участию журналистов печатных СМИ с газетными публикациями вот на эту тему, а также людей пишущих, авторов и известных, и начинающих, с произведениями в жанрах малой прозы и поэтическими произведениями о Кудымкаре. Конкурс чулалас кык номинация сьӧрті. Туйӧ гижны коми-пермяцкӧй и роч кыввез вылын. В номинации «Пресса» можно представлять произведения, можно представлять публикации, которые были опубликованы не только, будут еще опубликованы, но и те, которые были опубликованы с начала этого года, если они соответствуют вот заявленной тематике. Что касается художественных произведений, то мы бы хотели видеть новые произведения, которые ранее еще не публиковались. Заявки и работы на конкурс принимаются с 18 сентября по 9 ноября. Они принимаются в обществе «Югӧр». Справки по телефону 4-15-16 или 4-21-72. «Менам кар» нима конкурслӧн организаторрез и конкурснӧй уджжезлӧн донтіссез пондасӧ видзӧтны да донтны творческӧй уджжез уна критерий сьӧрті. Эта художественнӧя гижӧм кыв, жанр, тематика. Кудымкарлӧн юбилей кежӧ участниккезсянь видзчисьӧны медбытшӧм уджжез. Победителлезӧс и призёррезӧс наградитасӧ денежнӧй козиннэзӧн. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас 16 часӧ 40 минута. Локтан знаннёэзлӧн лунӧн тіянӧс!